Jach táaj máan ki'imak in wóol, láak'tsile'ex, tumen Yuumtsile' kin ts'áak jump'éel níib óolal ti', tu ts'áajten jump'éel jats'uts ja'ab 2015, kexi' wa bey xan ti' te'exe'. Kin ts'áak jump'éel níib óolal xan ti' tuláakal le máako' tsaypachken ti' Facebook, ti' Twitter yéetel in canal ti' YouTube. Le je'elo' jach máan ki'imak in wóol tumen leti'ob ts'áak in muuk' ti'al ka in beet u láak' video ti' u cha'anto'ob. Kin ts'áaik xan níib óolal ti' tuláakal máako'ob tu bisubáajo'ob tin wéetel yéetel jump'éel ki'imak óolal kin túuxtik ti'ob. U láak' túun xane' kin ts'íiboltik te'ex túun ka máanse'ex jump'éel jach jats'uts Navidad. Chéen ba'ale' ma' k'a'ana'an u tu'ubul te'exe' te' bejla' k'iino'oba', k'a'ana'an a síike'ex jump'éel nojoch méek' ti' a mejen paalale'ex, ti' a watan, ti' a wíicham, ti' a chiich, ti' a nool yéetel tuláakal máako'ob yaan ta tséel tu'ux yaan a wotoch wa a wéet meyajo'ob. Le je'elo' jach yéetel u ki'imak óolal kin wa'alik te'ex ka máanse'ex ki'imak óolal te' bejla' k'iine'. Le je'ela' ku ya'alik te'ex José Javier May Chan. Jach kanáantaba'ex, ma' jach káaltale'ex, ka ts'áae'ex xan u p'iis yo'osal u páajtal k ilik ka'atéen jump'éel túumben ja'ab 2016. Jach túun ki'imak in wóol ts'o'ok u k'uchul Navidad, ts'o'ok u k'uchul u k'iinil ki'imak óolal yóok'ol kaab. U'uye'ex bix u juum, u'uye'ex bix u paax, u'uye'ex bix u k'ayo'ob wíiniko'ob tu yóok'ol kaab. Ki'imak óol, ki'imak óol, éets'a'an óol ti' teen. Ki'imak óol wey yóok'ol kaabe', éets'a'an óol ti' teech. Ki'imak óol, ki'imak óol, éets'a'an óol ti' teech. Ki'imak óol wey yóok'ol kaabe', éets'a'an óol ti' teech. Jach túun